Norox, inweb'ta inte k'ab'esyaj tua tunor xe war iyub'ion era, kanata ke jax inte morwar ch'orti. Tamar era war opna tuk'a 8 B'atz inware nen tama e castellano. Non kaware ke jax inte ts'ojnok, jax e numer ub'an. Tuk'at kaware non ts'ojnok, porque jax inte xe uchektes, jax era axin ub'an. Y b'an ub'an uyub'i kaware ke jax uts'aksenar e nichte, e b'ik'it maxtak. Luego ub'an jax inte numer o inte ojroner xe non uyub'i kats'akse ub'an taka e nanab'ir y e yaje e b'ik'it maxtak, jax inte periodo de gestación, tama inte ojroner. Y de manera ub'an ke non kaware e numeración 8, jax inte símbolo, tama e castellano, de alineación, lo ke non kaware jax inte nut'urer de ocho planetas, o ub'irar e planeta, ¿verdad? Porque jax axob tama inte ub'irar y luego unut'i ub'ob, de manera ke ayan energía. Pero e 8 B'atz b'an ub'an jax inte ub'irar taka meyra inb'utsir. Ixnix ani, tama e Pop Wuj, chenob jaxirob ke chempa crear cuatro winikob y cuatro ixiktak, tua jaxirob uwirob los cuatro puntos cardinales, machi asatpa axin, nen uchikob cualquier xe mab'anb'anir. Tamar ub'an, e 8 B'atz jax uts'akesnar, uyub'i kaware, uwirnar o ub'irar e winikob, entre paréntesis uyub'i kaware energía masculina, y tamar non kach'ami inte kanwar, y b'an era kaxantes axin ub'an taka e maxtakob xe warto kakanse tama otot, y b'an ub'an tama kanwar otot. Tamar era nen war inlok'se imb'ijk imb'ijk axin e natanyajir, jax uk'apesnar de 260 días, que es día sagrado, tanto para poder decir el calendario lunar o b'an ub'an e yaje el embarazo que se tiene por 9 meses, porque son los 9 meses de la fase lunar. Entonces, tarixto non kaware el 8 B'atz, o achempa unojk'inar las nueve lunaciones, el día del embarazo, y b'an ub'an tunor e patnar xe uche e winikob y e ixiktakob, tua uch'amyob e nar, tunor lo que uchob taka e rum, o e katurum, utaresob tunor e patnarir, hasta que ulok'syob e cosecha, uyosyob e nar, b'an ub'an war achempa tunor erera. Entonces, e 8 B'atz ub'an, uyub'i kaware, uch'amyob upatnarob, o uch'amyob e compromiso tua inte jab, para luego, inte jab xe ak'otoy 8 B'atz, uyub'i uch'amyob inyajrix ucompromiso y uxantesob axin inte morwar. B'an koche non kaware, ayan ub'an e ajk'inob, uchektes axin meyra ojroner, o b'an ub'an e ts'akesnar taka e pak'ab'ob. Jaxirob ub'an uk'ani tua uchob inte compromiso, inte promesa, tua uyub'i, kaware, uxantes ub'irar, y uyub'i uts'aksyob e pak'ab'ob xe ajmokob. Non lo que kache, kawira tama inte jun, tama otro inte jun, y war kats'akse imb'ijk imb'ijk tunor uk'amparir y tunor e natanyaj xe uyub'i katajwi tama e 8 B'atz. Tua non kanata, pero majax año nuevo, koche ayan chi chenob e 8 B'atz jax inte año nuevo. Ma, e 8 B'atz tia ak'apa los 260 días, y luego e 8 B'atz jax inte compromiso, inte b'irar xe kach'ami tunor e ajorirob, tua uxantes e mojrob tama inte morwar. Jax era xe uyub'i nen inware, incheksu takarox. Ch'ajb'ey tib'a.